Hola, soy Santos Tuz. El día de hoy aprenderemos el verbo caminar en lengua maya y lo utilizaremos en las siguientes oraciones. Caminar, xíimbal, xíimbal. Kin xíimbal, yo camino. Kin xíimbal, yo camino. Ka xíimbal, tú caminas. Ka xíimbal, tú caminas. Ku xíimbal, él o ella camina. K xíimbal, nosotros o nosotras caminamos. Ku xíimbalo'ob, ku xíimbalo'ob, ellos o ellas caminan. Si quieren seguir aprendiendo más verbos en lengua maya, pueden ir a seguirme en mis redes sociales, ya que a partir de la siguiente semana estaré enseñando semana tras semana verbos a través de imágenes con sus respectivas oraciones. Ma'alob, kanáantaba. Bueno, cuídate. Salúdame en maya. Claro que sí, amiga. Yesli, bix a beel? Mi jach ki'imak a wóol tumen tene' jach ki'imak in wóol. Kin túuxtik teech jump'éel nojoch méek'. Ka yanak teech ya'abach toj óolal yéetel ki'imak óolal. Ma'alob, kanáantaba. Bueno, cuídate.